Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa 27. Jeremia anaambira at'u mamuhumikire Nebukadineza. Mwandzo-mwandzo wa kuthawala kwa Zedekia mwana wa Josia muthawali wa Juda, neno riri ramudzirira Jeremia kula kwa Bwana. Bwana adzanamba, "Hala mikowa ya k'ingo na boriti, utengeze gogo ra ng'ombe ra kurimira, na urivale singoni. Gonya huma ujumbe kwa muthawali wa Edomu na wa Moabu na wa Amoni na wa Tiro na wa Sidoni, kukira kwa o ajumbe madziokudza Jerusalemu, kwa Zedekia muthawali wa Juda, alagize makaambire o mabwanao, 'Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli anaamba vivi, Mimi naiumba dhunia, na at'u na anyama mariomo kwa wadimi wangu mubomu na nguvu zangu nyinji. Nami namup'a nimuhendzaye. Vikara nidzaangiza zizi ntsi zenu zosi mikononi mwa mutumishi wangu Nebukadineza, muthawali wa Babeli, kidza nidzamup'a nyama a tsakani mamuhumikire. Mataifa gosi gandamuhumikira iye na anae na adzukuluwe, muhaka wakathi wa ntsi ya kwakwe kugwa indihofika. Gonya undahendwa mutumwa ni mataifa manji na athawali enye nguvu. Ela kala taifa hedu uthawali wowosi k'aundamuhumikira Nebukadineza muthawali wa Babeli, na kungiza singo kahi za gogore, taifa riro nindariadhibu na mushu na ndzala na ukongo mui, muhaka niranonge-nonge kukirira na iye. Vizho ndo ambazho Bwana. Kwa ut'u uwo, musasikize bule manabii enu na aganga a mburuga, na atabiri enu a ndoso, aganga enu na atsai enu, mamwambao, 'K'amundamuhumikira muthawali wa Babeli bule.' Kwani zho mamutabiriyazho be ni zha ulongo, na vindamuhenda muhirikwe kure na ntsi yenu, nami nindamwinga, nanwi mundangamika. Ela taifa rorosi rindirongiza singo kahi za gogo ra muthawali wa Babeli na kumuhumikira, at'ue nindaaricha kahi za ntsi yao enye, na mandairima na makale mumo, ndo ambazho Bwana. Namwamba Zedekia muthawali wa Juda dza vizho nikiamba, Ngiza singo kahi za gogo ra muthawali wa Babeli, muhumikire iye na at'ue, nawe undakala moyo. Kwani noni bai uwe na at'u mwalagwe na mushu na ndzala na ukongo mui, here Bwana anenazho dzulu za taifa ririro k'arindamuhumikira muthawali wa Babeli? Musigagwire bule gago mwambirwago ni o manabii mamwambao, 'K'amundamuhumikira bule muthawali wa Babeli,' mana ao manamwambozera unabii wa ulongo. Bwana anaamba, Manamboza unabii wa ulongo kwa dzina rangu, ela mimi saahumire bule, nami nindamwinga, nanwi mundangamika hamwenga na o manabii enu. Gonya nikinena na o alombi na at'u osi, nikiamba, Bwana anaamba vivi, Musigagwire bule gago mamwambago o manabii enu, o mamwambao, 'Lolani, viya zha nyumba ya Bwana k'avindatoa, vindarefwa kula Babeli.' Kwani wo unabii mamwambozerao ni wa ulongo. Musasirikize bule, muhumikireni muthawali wa Babeli, mukihenda vizho, mundakala moyo. Kwani ni mudzi uno uhendywe gandzo? Kala ao ni manabii jeri na mana neno ra Bwana, namavoye Bwana wa majeshi ili zho viya viserezho kahi za nyumba ya Bwana, na virizho nyumbani mwa muthawali wa Juda na Jerusalemu, visihirikwe Babeli. Kwani vivi ndo ambazho Bwana wa majeshi, dzulu za zho viguzo, na yo bahari, na magarige, na viya vingine virizhorichwa mumu mudzini, virizho k'avihalirwe ni Nebukadineza, muthawali wa Babeli, ariomuhala mateka Jekonia mwana wa Jehoyakimu, muthawali wa Juda, na vilongozi a Juda na Jerusalemu, na achenda nao Babeli. Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi, dzulu za viya viserezho kahi za nyumba ya Bwana na nyumba ya muthawali wa Juda na Jerusalemu, vindahalwa vihirikwe Babeli, na vindakala kuko muhaka ndiho kwenda vihala nizhuje haha. Vizho ndo ambazho Bwana.